Haimena ze tingchu mai, I Ahuingkuame, namai gu Zeme News karchibe rasam Zeme Mangka ge haimena ze kelum. Namai Kepeikeu zie 14 kum 2023 naimik mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme Mangka, I ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau gai ra de lei. Anui ram de India kedei Karnataka State ge naikum kum 2023 kum ge election assembly bambe ge chau kiaki baume ne duiwang gu mei ze bambe ze nzimai Kepeikeu zie 13 kum 2023 kam mai ge perachi ze liapen chi gai de lei ze kacheu lei. Karnataka State ge naikum kum 2023 election assembly bambe ge seat 224 pelane tew ze bambe ge Congress partyme ne duiwang zai ngamwangbe ze 136 ne duiwang zai BJP ne 65, JDS ne 19 zai mâ kedabe party ne medai aize Karnataka State ge election assembly bambe ge ze duiwang zai ngamwang de lei ze kacheu lei. Zai naikum kum 2023 election assembly bambe ge Karnataka State ge Congressme ne duiwangbe ge seat 52 kantuabe ngau zai BJP du seat 36 kahekumbe ze ngau de lei ze kacheu lei. Congress partyme ne naikum kum 2023 election assembly bambe zai Karnataka ge bambe ze penui ne duiwangbe ze duimi kesang zai ngami kakesang lei ze kacheu lei. Congress party gu leader azang Rahul Gandhi de du Karnataka State gu result zai perachi pat ta zege Karnataka State keu chang gai lu ze pa ne pesuibe sam zai pe gu publicme suage du chitau gai de lei ze sa zai pa ne sa ze chuna Karnataka State ge penui zai Congress partyme ne duimi kesang ze duiwangbe luigum ze anui ram de India kedei state nsangne ge Congress ne duiwang sing gu zai ngamwang sing gu lei ze Rahul Gandhi ne du haime suage chitau gai de lei ze sa lei. Zai chige nzimai tingnaimipui ge Karnataka State gu election result pen chi gai dadege keraibe ting Karnataka State ge Chief Minister, CM tew ze bambepeu nzimai hegi ge peta bam gene teisau gai lu ze Congress party gu zai Karnataka State dage nsi tinggeu rabepeu dage peta bam ze bala mi ze bala gai de lei ze kacheu lei. Karnataka State ge naikum kum 2023 kum ge Congress partyme ne duiwang zai ngamwangbe ge anui ram de India kedei gu baudi pei Prime Minister PM Narendra Modi ne du pesuibe sam zai Congress partyme Karnataka State du ze nsi mi nsi ra hangge nnum gai lei ze pa ne haimame suage du chitau gai de lei zai rangtau gai de lei ze kacheu lei. Nzimai Bihar State Patna ge peting ketibe gene Dhirendra Shastri kacheubepeu wang gu lei ze sa ntua ze bambe ze pa nzimai Bihar State Patna gu airport ge pa wangkeu chang gai de lei ze kacheu lei. Zai Dhirendra Shastri Bageshwar Dham Sarkar du ziemmena kekieme ne ngau gai nei zai pechu ncha kesang ze chi Bihar State gu Patna airport ge du ziemmena kekieme ne pechu ze hegui ze zai pechu ze welcome ze tewku de lei ze sa ze chirumak ze mediame ne du wangki kesang ze wang de lei ze kacheu lei. Dhirendra Shastri Bageshwar Dham Sarkar Bihar Patna ge pa langmedai ne chige herasam sa ze Hanuman rasam zai anui Hindume rasam sa ze chige bam gu lei ze kacheu lei. Zai chi pa herasam sa rabe ge zai pe gu state hang zai pe gu hall teleu gaibe ge mina lak 3 sime gut ra hangge zai mina lak 3 sime wang ze ngking rabe bam hangge teleu gai de lei ze sa lei. Zai chigene tewsak tu ngau gu zai mâ teleine chigene ngau kam ra hangge nsi tinggeu gai de lei ze kacheu lei. Bageshwar Dham Sarkar kacheubepeu Bihar Patna wangkeu chang gai dadege ziemmena kekieme ne pa herasam sabe ze ngking gai nei ze pe gu state kecham kechambe gene Uttar Pradesh, Paschim Bengal zai pe gu state kecham kechambe bam gene Bihar State Patna ge wangchang gai lu ze chunage mina lak 3 sime Bageshwar Dham Sarkar gu herasam ngking ra hangge penui ze bam kuâ ze lamui de lei ze sa lei. Namai Kepeikeu zie 14 kum 2023 naimik mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme Mangka ne aigene lui gai ra de lei. Zimai du ziemmena kekieme ne video share tew gaibe be ziegene ningnui haimena ze tuan di de lei.